गुग्गापति देखो रे अगल बगल, हैं? सन मन पिया करनी, गुग्गापति का देखी रो तू? अरे कोनी रे, देखी रो मैं ऑफिस में, के कदे कैमरा कैमरी नी लगी रहा, नी तो कुटेगा आपणे पकड़ी ने, के चौकीदार तो दारू पी रा। दने साब लोग होते ऑफिस रे, कई? और आपणे राते कई है के आपणो राज है, राते कोई ना आवे यहाँ। आराम थी गोदड़ा भुवो ने, बो ने नगे राखो बस। का रे टीवी पड़ी है, साले के नी साले, के न्यूज खाली डब्बो ओताड़ा वाते मेली राख्यो। सब साले एक थी एक, यार टीवी लगाणो कोई, अब भूतरी पिक्चर लगाणो कोई। चीयर्स। कई नाना सुरापति थोड़ा थोड़ा गटका लई रो यार, बड़ो बड़ो गटको ले एक दाण में आधी बाटल। अबे कर दी थी झंडू री की बात, एंजॉय करो, पैसा लागे आपणे, थोड़ा थोड़ा पियो भाई, एक हट्टू पीने कई आपणे कई नशेड़िया थोड़ी है, आपणे कई शराबी थोड़ी है, हैं? आराम से पियो, एंजॉय करो, थोड़ा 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 मस्त। आइस्टर, चीयर्स। का रे लोग के दारू कुटिया, दारू कुटिया, दारू कुटिया कसा वे? ए थारी की तो, अबार तक थे दारू कुटिया नी देख्या। दारू कुटिया कसा रे? दारू पी, नारी में और आरोटे, ने फिर बाद में सिंतरा फाटी जा, आका ना, खड़े जा, गिस्सड़ में, ना पड़्या रे, ने टेगड़ा मुंडा मुत्ते, असा रे दारू कुटिया। का रे, ने दारू तो आपणे पी रा, तो आपणे नी केता लोग दारू कुटिया? कूण के आपणे दारू कुटिया? आपणे तो एंजॉय कर रहा, ड्रिंक कर रहा आपणे तो, हाँ। आपणे कई दारू कुटिया थोड़ी है, आपणे ड्रिंक कर रहा, आपणे कई आरोटा थोड़ी। हाँ, वण दन खाली थोड़ो ज्यादा वई गयो तो, वण दन मोटरसाइकिल थी पड़ी गयो तो। बस वो जे, और कदी नी हो, असु वे कोनी, मने सड़े कोनी, हाँ। ने दारू कुटिया ने है, या टीवी नगे आई री नी? कसी टीवी? हे, थारे पासे टीवी पड़ी नी, या कई है के दो दो नगे आवे। हाँ, अबार ये दो टीवी पड़ी, लोका ने, दारू कुटिया ने दो दो नगे आवे। कसी, या पड़ी टीवी या? पर या तो एकज का रे, मने तो एकज नगे आई री। अरे मतलब थे दारू पीधू कोनी कई? दारू पिए ने वने दो दो नगे आवे। मने तो आई री, थने नी आई री। ए झंडू, हगरा सिंगदाणा खाई गयो तू बेटो बेटो। हाँ। अरे कोनी, वा बात कोनी, वो कई है के मैं ध्यान नी राख्यो तो, मैं के देखो ध्यान नी राख्यो तो, तो इस तरह मने नगे आई गी। हाँ, मने नगे आई री, एक आई थी, आई री, एक आई थी, दो आई री। एक बात कई रो थने, आज ड्यूटी थारी बाने लागेगा, पलंग पे जाइन हुजे बाने तू, कई? तू मने नींद निकालवा ने काट या। बाने ड्यूटी लागेगा, ने थार भाई अंदर या ड्यूटी करेगा, कई? ऑफिस में हुएगा, ने तू बाने जाइन वहाँ ड्यूटी लगाड़ दे, ठीक है? कोई आवे, चोर आवे तो सतर्क रहीजे, कई? मने थोड़ोक सड़ी गयो है, ने अबे मु हूँगा। मने आई रा चक्कर अबे, कई? वा, चलो ठीक है, मु बाने जाइन हुई जाऊं, ने कोई आवेगा तो उठाड़ दूंगा मु थने, ठीक? चल जा, जा, फटाफट जा, ने हूत हुजाई ने जा। का रे, एक बात बता, मारे बिस्तर पे थे पानी ढोर दीदू, हैं? पीदू कोनी थे दारू ने, दारू वाली बिस्तर पे ढोर दीदू, हैं? अब मु हूँगा क्या? अरे कोनी रे, मैं तो बाटल मारा हाथ में ने अतरा दूर बैठो मु ने, मु क्या ढोरवा आऊंगा वहाँ? थे थारू ढोर दीदू वेगा। का रे, थे पेशाब तो न कर दीदू? साला कहीं ना के, नसन नसन लिख रही बे, तो यो कहीं इंसल्ट करेगा, इसको भगाना पड़ेगा। अरे कोनी रे, वा बाटल कई मारती टेढ़ी वई गी थी, वंती डुरी गयो। चल तू जा, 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 हु जा, जा, यहाँ खोटी मत कर मने। हाँ देख, थार बाटल, थार लुंगी वी ने लुंगी, नगरी पलाल ली थे बाटल थी। अरे हाँ ठीक है, तू पंचायती मत कर, जा, हु जा, जा जा। ए हीरो, ए हीरो, आया पासे हुण। हाँ, क्या हुआ? क्या हुआ ने क्या हुआ मत कह, ने बाटल तोकिन ले जा तू। हाँ, नी तो कहन के देवो ही जाएगा थारे अबार। मारे बेला माथा बाल कम है थारे। ए, भूली गयो तो रे, ले जा रो, ले जा रो। हाँ? ठीक है, हुई जाजे, डरजे मत तो, बाने जूतो बंदो। हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है, जा। आराम से हुजे तू भी। तू भी आराम से हुजे, डरजे मत, मु अंदर हूँ। का रे, तू मारी बाटल तोकी हो, दो दो बाटला ले जा रो। हाँ, मु तो चार ले जा रो, जा, कई कर लेगा। नशो आई गयो यार थने, हुई जा सनमानो, थारा हाथ में बाटल वई री ने। हाँ? अरे, मु तो थने चेक कर रो तो, मैं तो थने जा नशो तो नी आयो। अरे, वो तो कही रो तो हूँ, तू जा, न्यूज कही रो, मजाक कर रो हूँ, ठीक है? का रे, दरवाजो क्या आ रही है, दरवाजो उतार दे मने। उद्दो उद्दो जाया कर, उद्दो उद्दो मल जाएगा दरवाजो, जा। अरे दीवाले पड़का का तो हरते हरते वो दिल जे। थोड़ो ज्यादा वई गयो यार, आज कई नशो आई गयो मने। चलो, हुई जाऊं यार, मु भी, अब नींद आई री मने। फिर बाद में सुबह जल्दी उठनू यार। क्या करे छोटू दादा, सो रहा है तो, न क्या है, टीवी पड़ी है तो कुछ भी है ही नहीं, क्या करे? आए हैं तो कुछ ना कुछ तो ले जाएंगे। साले इसको भी ठोकेंगे, बहुत दारू पी के सो रहा है। ठोको साले इसको भी उठा के। कौन हो? रात का पावणा बोलते हैं हमें, आई बात समझ में बेटे? दारू पी के सो रहा है, चौकीदारी कर रहा, दारू पी के सो रहा। चलो, कर देते हैं इसके ऊपर हाथ साफ। ए, थे सामान लई जो, कई बात नी, मने मारजो मती बस। बच्चा, घणा दन वई गया, हाथ खुजाल साईरा माके, सामान तो नी ले जावांगा, पर थने कुटांगा जरूर मैं। या, बचाओ, बचाओ, बचाओ। हाँ, बचाओ, बचाओ। मारो, मारो, साला को मारो। ए, वंसाड़ रे, वंसाड़, ए, वंसाड़, सुखदेव वंसाड़। चलो बॉस, हो गया इसका पाना तो, चलते हैं अब। का रे, अस्तर काम बैठो थू, लंबा टांगड़ा करीने, काम पीणू थू, राते थने? का रे, आई गयो, नींद खुली गई थारी, हैं? खुली गई नींद अबे? हाँ? का रे, तने काम पीणू थू, गोदड़ा पे थी पड़ी गयो थू ने, थारे लागी गई ने कई रो चोर आया नी हो वायरा। मारा बेटा, अतरा हाका करिया मैं, का रे, थने हाका नी हुणाणा, ऊपर हुतो थू, ने मने निस्से कुटी रा सब, ने तू छत पे हुतो, ने मने सब न्या कुटी रा ने थने हाका नी हुणाई रा है, ने अबे उठीन आयो हवेरा पेली। अरे कोनी रे, नी हुणाणा, बात तो मान यार, हमजा त कर कम से कम। कोनी रे, 15-20 जणा था ने, तरिया ने, तलवार ने सब लईने आया था ये तो। अब मूं एकलो कई करूं? फिर भी हमलो तो करियो मैं भी, और 10 जणा ने कुटिया खतरनाक, पर कई है के फिर पकड़ाई गयो मूं, फिर मारियो मने। वाह, तो अबे है नी, तू अबे पियो पियो मत करजे, हाँ, नी तो फिर कुटेगा ही ने। अबे आपणे सतर्क रेणु पड़ेगा। हाँ बिल्कुल, अबे तो काटनी, अबे तो बंद करांगा काटनी।